Skanggipa na·song, na·songni Useme-ko open ka·bo. Ja·mande Shop ingipako sikdepbo. Da·ode kosako na·songni coins-ko nikgen, uko sikdepbo. Add money ingipako sikdepatbo. Da·ode ia add fund request ingipako sikdepbo. Ia ka·mao QR code nikgipako download ka·bo, ia download ka·na mesoka, iako download dakatbo. Uko download ka·manahaode na·song back ka·angbo. Da·ode na·songni Paytm, PhonePe ba GPay-chi napangbo. Da·ode ua scan pay ingipako sikdepbo. Uko sikdepemingna ia gallery-ko sikdepbo. Da·ode na·songni download ka·gipa, da·si download ka·gipa QR code-ko iano ra·napabo select ka·emingna. Da·ode iano pay ka·ataibojok, na·song baita pay ka·na am·enga, ugita pay ka·atbo. Na·songni pay ka·a successful ong·jokode na·song ua reference number-ko copy ka·e ra·rikbo, uko copy daka ja·mande na·song ia successful-ni receipt-ko WhatsApp-rangoba, jeoba na·song share ka·e donchengbo, uko share ka·emingna ia receipt-ko download ka·e ra·bo. Iako download ka·emingna, da·ode na·songni Useme-chi napangtaibojok. Uchi napaemingna iano upload ka·bo. Upload photo dakatbo. Ia receipt-ko, payment receipt-ko, da·ode uano, amount-o 250 na·song baita gamata, ugita sebo, da·ode iano na·songni copy ka·bagipa reference number-ko paste ka·bo. Da·ode submit dakataibojok. Ong·aijokmo. Da·ode na·song, na·songni tangka add ka·gipako baitaba minute-na sengna nanggen. Na·songni tangka add ka·gipa ia Useme wallet-o napegen. Da·ode na·songni tangka add ka·gipa napa ong·ode ia Shop-ko sikdeptaibo, mobile recharge ingipako sikdepbo, mobile ingipako. Da·ode iano enter mobile number dokbo. Da·ode please select Jio-ko sikdepatbo. Meghalaya-ko dokataibo. Da·ode view plan-ko sikdepatbo, na·song baitaniko recharge ka·na am·enga, uko choose ka·bo. Ada ua 239-ko dakgipako chipe mesokatgen. Da·ode proceed dakatbo. Da·ode ia apply-ko sikdepatbo. 24 coins-ko man·dapgen mo recharge ka·e. Indake na·songba da·ode Useme coins dongja ong·ode phone recharge ka·e coins-rangko man·dapgen. Phone recharge ka·na bilonge nama, tax-rangba gong 1-ba ra·ja, an·ching GPay, Paytm, Google Pay dakgiparangko ka·ode tax gong 1-de ra·aiamo. Tax ra·jan baksa coins-koba man·dapkua ia Useme-ode. Na·song ia coins-chi gipinrangna like, comment ka·emingna jakkalna man·gen. Jerangan gital ong·e ia video-ko nienga ong·ode, na·simangna anga Useme link-ko description-o link-ko on·atgen. Jakkale nina ska ong·ode description-ko check ka·eming, link-ko click ka·e, download ka·emingna register ka·e jakkalna man·gen. Iasan mitela.